Beiun ba min zowi ban soba ngui ngon wang zan yu shangka, 2022 zan, October 19 nyi, Laiza TV mai Zaiwa dang lu dang bele, ngo chum le seng mun mai shit kyo lo ra ngot le. Akui shit kyo lo ra wa lu dang bege, majan lu dang, Kutkai mung si KBC ban yang ka ke yen da bang be ma, so shang wi no pyo anna kya tut nyi e lu dang e, Nam du e Namkam wa mo ma nyi e ke yen ming biu wi, im wa shut tum lo nyi ra matu wi ke nyi lu dang bele, shit kyo lo be ra ngot le o. Won bang ming dan shalot ke dap KIA masat 4 dap mo, masat 34 dap sung, Mandung wa ya ma, October se nyi nap kyo 9 king mai hi lui, Myen ge kum shem dap e KIA ge phung be bek lum e kyo chok lai lo ngut le. Myen ge kum shem dap tam ma 99 wom ram e ge wum 200 go bo e ge phung be ge lai lo be a king mai, KIA ge phung be nyi ja wo shut jun do lo e yen mai, bek lum lo e ngut e kyo e, nyi kang 10 a king 20 minit ko mai ge, Mandung Myen ge kum shem dap le, KIA chompong ge phung be e tim bek e kyo le chok lai lo be ngut le. Hau Myen ge kum shem dap le, KIA ge phung be lai lo be a king be ma le, lang nang mo e tim bek e kyo chok lai lo be ngut mo, September 29 nyi ma le, Mandung Myen ge kum shem dap, kala ya 130 e Myen ge kum shem blik dap i lum le, KIA, KPDF chompong ge phung be tim bek mo, i kyam me lang nang mo e Mandung bek lum e kyo le chok lai lo be ngut le. October 17 nyi nap sun 6 king ma le, Sagaing wa kyo, Ti chai kyam ma, ge so so do lo e Myen ge kum shem dap e KPDF chompong ge phung be bek lum e kyo chok lai lo be ngut le. Kutkai wa mung si KBC ban yang ka ge yen da bang ma, so shang wi myo pyang, no pyo anna kya tut hui nyi le, ke yen ming biu wi shit kyo lo e mai wo se yu ra. Tabang hau lai lo be September kyap mai chi ban biu mo, tabang biu wi no pyo hui le, yo so ma e chi mi chi ha be e za ya nyi e kyo, a kwe u zo shang wi e zo gung inu wi no myo nyi e yan mai, chi muan tu bang ra ra cha nyi e kyo shit kyo lo e ngut le. Shi ke yen tabang ma KMSS tu bang phung bang chi kok ra kok e chi sra mi ra yu nyi nang to e ngut ko lang, no mo chi bi kok e le, chi jep bi e kyo a jo e za shingan chi kok shut tun shit ra matu tai kat kat kut e kyo, ke yen ming biu shit kyo lo e ngut le. Ke yen ming biu wi so ra chin lang chi mu za so nyi e ngut e yen mai, shingan chi rung shut chi ya ra matu ngun ze wi ke ngut mo, a wo e ya e kyo le tai ngut le. Mung si KBC ban yang ka tabang ma ke yen nyi e yum lum 40 chan e ke yen ming biu 250 chan nyi e kyo wo se yu ra. Sam mo Nam tu e Namkam wa mo ma nyi e ke yen ming biu wi, yum sing yum wa shut tum lo nyi ra matu, wi ke kyo ke ai jo shi e yan mai, a wo tu shi e kyo, ke yen tabang up pe mai, seng ka nge a su ya shut shit kyo to e kyo le wo se yu ra. Myen ge kum shem tap lu ke pian mai, October kyap tum to mo, ke yen wi le wa shut tum lo nyi ra matu tai han e le, a king tum bi ra matu shit kyo to e kyo le jo e ngut le. A kwe u wa ma ke, yo so man pung bao tut nyi e ngut mo, ra da dam lo nyi ra matu, zo shang wi wang zan kyo, pa chi kyo, wam bao mu zo kyo, wi ke to a go, wa yu yo kyo a jo e yen mai, shi kyap ma lo nyi ra matu ki, ka dong a wo tu shi ka le tai e ngut le. Myen ge kum shem tap mai, ke yen ming biu wi lo nyi ra matu, yum zo shu e yu yo kyo le wo yu bi e kyo a jo e za, a num le mi nyi e kyo le tai e ngut le. Nam tu e Namkam ke yen tabang ma, a kwe u jong to e zo shang wi 200 yu chan nyi e ngut mo, a sak ko be mang so be, zo gung inu myo nyi e ngut mo, yum shut ra lui lo nyi ra matu a wo tu shi e kyo tum so tai mai wo se yu ra. Chit ta be yun ba mi zo wi ban sho bang, no pyo anna a kya mai wo lut lui, ngui ngon wang sa nyi ngu shang ka o.